Oke, welcome back. Kita mau prank Ome TV. Coba kembali. Langsung saja. Ini ya. Stop, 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 stop. Hello. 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 What's your name? Ise gelarmu, turang? What's your name? What's your name? My name is Maya. Is Maya? Yes, and her name is, wait, how, what? Her name is Name is? I want her to say. No, I'm kidding. Her name is Edison. Melissa. Yes? Melissa, yes? Yes? Hello? Her name is Edison and my name is Charlie. Kade nimu, turang? Wait, do you know how to speak English? Yes, but little. From where? Where? Ya, ipateken lo lagi dah. Iya dah. Terus, pilih negara. Hello. Hi. Hi. Hello, what's your name? My name is, skip dengan nano lah. Hello. Hi. Hi. Cina, Cina, Cina. Ya, skip. Yo, what's up? Hello, brother. Do you play guitar? Yes. Okay. Hello. Silup ba. Silup ba. Orang Indonesia. Ya. Halo. Halo. Orang Indonesia, ya? Idike tading? Tinggal di mana? Surabaya. Tinggal di mana? Surabaya. Surabaya. Oh. Ise gelar ndai, turang? Namanya siapa? Hah? Namanya siapa? Nggak punya nama. Wah, serius ma ke dah, turang. Tuhu mang luak mi. Tapi boong, kan? Tapi boong, ya kan? Nggak punya namanya, tapi boong. Ya kan? Kedinginan? Hah? Bergohen ke, ti? Bergohen ke? Apanya? Kedinginan? Enggak. Jadi? Kenapa merabit-abit? Hah? Kok merabit-abit? Ya nggak apa-apa. Emang nggak boleh? Bisa sih. Melongo pana iakap ke, ti? Ti, turang. Melongo pana iakap ke, ti? Mau apa sih? Jelas. Melongo pana iakap ke, ti, ningku. Skip, eh. Cigoda, ci. Alright. Yeah, can you hear my headphones? Can my headphones hear you? I don't know. Are we related on communication? I don't have. Can you hear me? Yes? You can hear me? Yes. Yes, I can. You can hear me? Kade nimu, oi? Yes, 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 yeah, I hear. I can. Yes, I can. Bang. Yo, yo, cia, cia, cia. Yes, I can. Yes, I can. Oh, lakum ben. Kade nimu? Let's go. Oh. What's up, bro? Pergi ke? Where do you live? Patik. Hello. Hi, where you from? Hi, girl. Iya. Merongker pula itu. Mermusik deng ma, ya, kak, ya. Hah? What's up? On my way. Kade nimu? What do you say, brother? Mister? What? No English. Oh. Me too. Me too. Aku pe bagi ngo, eh. Me too. Aku pe bagi ngo ningku. No, ¿cómo sabes español? Spanyol? Sí. Wah, oda kuantusi, eh. Where are you from? Where are you from? Where? Where are you from? Soy de México. Where? De México. Mexico. Mexico. Sí. Oh. I am from Indonesia. ¿De dónde? Indonesia. Pakpak Bharat nai. Do you know Indonesia? Do you know Indonesia? No. Pakpak Bharat, lih. Ibetoh ke? Pakpak Bharat. Wah, skip. She's taken already, you can skip. What do you say? Ngut-nguten ke si. Wey, gas bro, cia. Good, good, good. Iya. Libas ke terus, silih. Iya. Iya. Lepuk ke terus. Lepuk terus. Iya, iya, iya. Iya. Libas terus. Oke, silih Tumanggor. Ayo, silih Tumanggor. Kasih ah Tumanggor, barang pe. Iya, senam no lah gigi ya. Cia. Cia, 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 cia. Bagi sorana tu deh. Iya. Iya, pojit-pojit dah gini. Iya, iya. Wah, bagi pojit-pojit dah. Iya. Bagi pojit-pojit. Buka, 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 buka. Iya, wah, geser begini. Hei. Hei, Sinturas. Gua bi ora mengalui ku idah. Oke, next, next, next. Cembang, no, biar di. Wih, very good. Mantap, lih. Mantap. Bas, mungkin. Wah, skip. Di-next-kan. Dengerin dah perlu aja. Wey, you very cool. Sinturas set katena. Oi. Hello. Anybody here? Iya. Kas begini.